Suksma, Ida Dané titiang sareng sami. Punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Nggih, suksma puput. Suksma puniki sareng sami sampun kayun nonton, ciri masyarakat sareng sami penonton sampun ngajegang melestarikan seni budaya. Kayun nonton titiang suksma, napi malih kayun ngalih malih nggih. Napi ja ada karya jumah Ida Dané sareng sami jagi ngalih tiang hubungi www.topok.com.sugih.ngalih gaib. Tiang alih gratis Ida Dané, sing perlu mayah, santai. Di mulihné biasa aja bayar tiang. Pregina polos, yang kadang sing gedé itu ada ya tunas. Sing ya dago ya ada kan ibu ni. Biasa mangkin titiang nunas tepuk tangan sareng sami. Sira tan kayun tepuk tangan katunas icang titiang ring Ida Betara. Inggih Ratu Betara sareng sami. Sira ja panjak duwé tan kayun tepuk tangan, tunas icang pangénggal sugih. Tunas tepuk tangan sareng sami. Ah, pati makejang demen sugih masyarakat ini. Tapi mawinan titiang aturin Ida Dané sareng sami tepuk tangan. Yén sampun kayun tepuk tangan, berarti sampun sehat. Tepuk tangan peredaran darah jadi lancar. Mawinan sehat nyidang iraga ngerejeki. Sampun polih rejeki anggén mayadnya malarapan antuk banten. Yadnya kén Ida Sang Hyang Widi, Déwa yadnya, manusa yadnya, Buta yadnya, Resi yadnya. Manusa yadnyané éling ngalih drama. Tapi ja ada karya nyak motonin, nelubulanin, ngabén, peroras nganten ketumlesin kucit napi nggih. Alih drama. Suksma, yén sampun sehat, mawinan titiang aturang ring Ida Dané sareng sami mangkin jamané sampun penyakit nyangsan liu kéweh gitu mah. Penyakit gagal jantung, jantung bermasalah. Gagal ginjal, ginjal bermasalah. Gagal hati, kaper, eh lever. Dadong tiangé mati di telun ulian sing ja gagal ginjal, gagal jantung, gagal hati. Ja gagal nyebrang dadong tiang. Umahé mulu kangin, warung mulu kauh, jalan raya besar. Dong beli kopi nah dadong, gal beli kopi. Majalan ke tengah-tengah truk uli kaja, wah. Kondén liwat gagal nyebrang. Nah, niki mawinan sareng sami harus menjaga kesehatan. Yén sampun sehat, iraga ngidang ngerah karya ajak makejang. Pada napi dan. Nah, yén banyak sehat, ajak makejang, makenyem. Titiang nasi sareng sami, Ida Dané, yang ingetang kedék. Nyak banyol, nyak tengal, dramané kedékang ragu. Nah, kedék melipok lu. Ah, mara seken. Sing irit Ida Dané. Nyak banyol aja kedékang ragu karena dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa, ada senam yoga tertawa, senam tertawa. Ngalih kedék kéweh, tepuk jeneng tiang ingetang kedék ajak makejang. Dokter mengatakan tertawa itu sehat. Tertawa 1 menit menambah umur 2 tahun. Tertawa 2 menit menambah umur 5 tahun. Terus tertawa. Ke Bangli ya, Bu? Ke Bangli udah GJ dan ini. Makejang iraga nak bebuduh, ulian HP iraga, dong, ulian HP iraga buduh. Tiang ngelah timpal, ija né, Lir, ba OTW. Tapi kepanjangan OTW. On the way, betul. Tapi OTW bagi tiang, ya jumah aku mau majalan, OTW, orang tidak waras. Gitu saja. Yén suba sing waras, yang penting iraga tetap makenyem aja. Adah. Sing kenyem ci, Lir. Wih, inggih. Dharma wacana ci dini. Ah, adi dharma wacana. Mendo to. Menghibur Ida Dané. Menghibur. Banyak sehat. Nah, sungguh luar biasa Ida Dané dini nonton drama kok. Tepuk tangan ring Ratu maka sareng sami. Terus urin ci tepuk tangan. Banyak semangat. Oh gitu. Menawi Ratu sampun uning ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak ten wénten, tambang batu bara ten wénten. Mén apa? Sané wénten gumanti adat, seni lan budaya. Adat, seni lan budaya merupakan napasnya Bali, oksigennya Bali. Ah, inggih, suksma Jero Bendésa. Mara nengok Jero Bendésa. Amat saja liwan kén Bendésa tutur ci. Aja cang héran bana kén ci. Adi héran. Liu san ci nawang penyakit, akuda liun penyakité? Papat ada penyakit. Papat. Yén cara cang papat liun penyakit. Abesik. Penyakit lacur. Dua. Penyakit sugih. Telu. Penyakit hobi. Empat. Nah, né penyakit setia. Woi. Penyakit ada setia? Ada setia. Yén penyakit lacur? Bulénan, kerék, kudis itu penyakit lacur. Ba cager sing idang meli salep, sing idang meli pupur, meli salep kan ba sing idang, lacur betul. Woi. Méh. Pantes bulénan ke kedih, sangkal goban ciné ba 321. Apa tu? Kelutuan. Yén penyakit sugih? Penyakit sugih jantung. Jantung. Penyakit lever. Lever. Gagal ginjal. Gagal ginjal. Stroke. Mih. Tu penyakit sugih tu. Sugih. Cang udah ci, Lir. Engkén? Sekondén sugih ci da stroke nah. Adi gitu? Bangka bisa ci. Ci kan stroke né. Hah? Kan ba sugih. Ah, adi cang udah ci mati. Aja jakti nyaman titiang sugih niki ring Bangli. Umah agen mau tingkat lu. Benar. Cidra umah tabuan. Ais. Tena kali sasuan. Bin. Ten mah céléng itu boyo pulas. Bercampur sih. Aja né. Dia ngawak. Engkén? Cang sing ja ban orang ci sugih ke lacur magenep ci. Mana? Nyén melinggih dini. Nyén melinggih? Sang Hyang Licin melinggih. Sang Hyang Licin? No, cang dadi sadeg sing kayun betara melinggih. Adi gitu? Ija megisangan. Mesrat-srot. Yén ada ujan. Oh. Satu sepindo kena ni. Ba tawang satu sepindo. Satu sepindo apa? Tak, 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 tak. Langsung nyusup ke kepala. Woi, né ba ciri-cirinya meripit né. Adi gitu? Kutu sing baang idup. Sing ja gitu. Mén? Pedalem cang kutuné. Kéngkén né? Sing ja cang pripit. Mana? Majemuh kutu aja ni. Lengkap. Angkat sah. Sampo cang irit. Masana saset. Oh. Kecrit dah saset bisa minggu anggon cang. Kuala sabun cang liunya. Adi gitu? Mua cang misi di ben model. Oh, jadi mbak, yén penyakit hobi apa tu? Bah, kencing manis tu. Adi kencing manis? Kasal ada nak kencing manis penyakit hobi tu. Engkén tu? Hobiné mengencingi yang manis-manis terus. Bahasa penyakit hobi tu kencing manis tu. Oh, yén penyakit setia apa tu? Ada. Tu madan ejakulasi dini. Adi ejakulasi dini? Penyakit setia, ejakulasi dini paling setia tu. Modelné kénkén? Men ejakulasi dini, ejakulasi daripada ditu. Ya, ben dini ditu kan berbahaya tu. Makanya penyakit sepi lain sedang. Oh. Wih. Ci aja. Oh, jani cang metakon kén ci yang kéné. Panjang cang sing wani. Adi sing wani? Cuma kuangkiang sing dadi ja. Johang lima. Mengenap-genap orang cang gitu. Kayaknya konsentrasi cang buyar. Ting, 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 ting. Yo, nah, gaji. Oh, ya udah, Pok. Wih. Cang nak apa penyakit lacur ni? Ida dané ya sing pa nawang cang sing meni begini. Nah, nah, nah. Jaga jarak, Bu. Né kasung, né bungkung né. Wah, né madan batu akik paican Betara Raja Pati lawan cing. Oh, paican Raja Pati tu. Manik banyu. Manik banyu. Manik kén manik banyu. Né mau nyalang. Né, né. Mangon ngubuh kucit. Éngkén tu? Né, ida dané kejang ngubuh kucit. Oh. Né tunas bangsané bang kucit, jeg 6 bulan céléng. Pas keras pokok ci. Men 6 bulan sing dadi céléng tu kucit ubuh. Kelinci ubuh. Kayun. Oh, jani cang mau takon. Makejang ida dané protes baru di belakang. Adi, Bok, ya? Sing nggak diganti saputé, Bok. Oh, saja. Imang main ngigel ke ganti ya saput. Tiang sing sombong, ida dané tiang sareng sami, tiang dan jelacur, jumah tiang samas malah saput. Oi. Buya samas anggon naé tuni bréngbéng anggo. Mana samas tu makejang jelékan, ini paling luung. Apang orang ci, nak 500 tu punya latik. Tapi jangan memikir saput, yang saput hancur, wajah hancur, tapi datang untuk menghibur. Mari kita berbangga dan terhibur sebelum dikubur. Kalau sudah dikubur, kita akan mendapat bubur. Namanya bubur pirata. Adi bang bubur pirata? Adi bangun gitu kayak gitu. Makanya sing idang ulihan bin ia mai. Bé pirata. Bedungkul dalem puri, kan ulihan. Oh. Sangkal mau budek kayak pakai uang arti yang gitu. Oh. Jangan bukan di lah ngurus sangé gitu. Nah, saya ingat, liunan ci nawang penyakit secara dokter ci. Wah, ini maksud sini artian. Cang takon kén ci, kén duegan dokter kén bingkil? Jelas dokter. Si, penghasilan dokter sekali melihat anggo roblig, kaplek. Yang gini. Satus. Woi. Yén cai orang si bingkil duegan. Yén cara cang, duegan bingkil. Adi bisa dueg? Ampura ratu ida dané titiang makasareng sami, menawi ta wénten dokter, ampura, niki basa lawakan. Nah, cang bingkil. Oh. Muka bingkil. Nah. Aduh, nama pasal sepéda mati, ngidang cang ngidupang. Si dokter, asal jelema mati, ngidang cing ngidupang? Amah dokteré. Éh, ci jelema lengeh. Inggih. Adi nak mati pas yang ke dokter. Men ija aba? Iya, kan yang mati itu ka sétra aba. Dedonang banjar. Nyang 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 nyang, anjing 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 anjing, ber. Mémé tiang mati. Séwang ibu kompor. Sorna saja kit. Oh. Takon masyarakat, nyén mati, Pak? Bingkil Dolir mati. Wah. Wah. Aduh. Saja ci. Ci pragat mulih kan ka umah kaja, nak kéngkénan né? Hah? Men ci mulih umah kaja né? Cang mulih jumah kaja. Oh, adi kaja kajo? Umah cai Bintang Danu kaja, saya kata makejang adi lengeh cai ngomong. Modelné kéngkén tu? Kaja, kajo, kaja. Oh. Yén baju? Baja. Méja, méja. Keméja. Keméja. Sepatu. Sepata. Kaca. Kaca. Pipi. Pipa. Cai metakon lengeh. Jumah kaja tu sing ada makejang a. Kaja, kaja, kija, kija, keméja, keméja, méja, méja, baju takonang, sepatu. Cai né lengeh. Cang nak boleh jumah kaja, nak munyiné jumah kaja tu nak perlu kena dapat sangat tangan dia akan beli sutan bungut, tapi hati-hati jangan nak salju, ah. Cara mercon bungut ci. Adi mercon? Cekerepatan gitu. Ih, nak mula jumah kajané di Bintang Danu, di Batur pula kétang munyin anaké. Ih, da pelihang icangé. Sing, cang metakon kén ci. Kéngkén keadaan umah kaja? Keadaan jumah kaja di Bintang Danu. Ah. Di Songan. Ah. Aduh, aman-aman saja. Aman-aman saja. Hidup icangé 99. Apa 99? Sia-sia. Ada. Aduh. Éwa ngomong aja dia. Sing, maksud cangé sia-sia. Kan sia-sia. Oh, 99 sia-sia. Raga jumah kaja sia-sia. Sing, maksud cangé hasil pertaniané. Aduh, hasil pertanian jumah kaja nyaman né ngaran awang né. Kéngkén, kéngkén? Hasil pertanian jumah kaja cara di Bintang Danu né. Wih, bawang ada, suna ada, tapi Maradona. Cek kuasa. Éh, kawan ci. Éngkén? Keras udah bagus né. Alang ngakang nas kuluk pecini. Sorry tu. Bah, sorry tu. Baru lembuni ci mencai-cai terus. Nah, jani jeg caiang bocah segénggén. Udah bagus cang angsutang baru. Oh, nah, nah, nah. Ini diparkir di dalam belakang. Nah, ya. Aduh, udah bagus belinya di Bondiki, aduh. Malah jebos, aduh, di Ardha Candra. Oh. Di kalangan terbuka. Oh. Iratu kercai cayon. Itu angsotan, Cing? Itu ada tas krésék barak. Ya, ada cicing, san? Oh, apa ada cicing misi tulisan tas krésék, udah bagus. Kuluké nyamping gini. Hah? Wow. Adi bisa nyamping? Adi bisa? Galakan jeneng cai kén kuluké. Adi ada tabia pemain sepak bola, adi? Maksud cine? Men, tabia Maradona tuh. Maradona sepak bola kaden uli Argentina. Mana kan. Mara dona, ini mara dona konden ada buah. Aduh. Oh, yang ada buah. Mara dona konden ada buah, cara kajane nak mula cepet lah, Maradona. Ih, belog gati nih sama kajane, mara dona konden ada buah. Oh, nah, jangan ngerti kan? Kul ada, jair ada, tipat di kakak karena juang apa dia limana dilakun kurang dan keleban timpal, bah. Iya. Banyak, Panji. Men, tuh kengken tuh, ane hasil-hasil galiane itu, truk-truk itu? Wih, jani ada ngarah dadi ngapa Penelokan, ngapa bias, ngapa truk. Adi gitu? Wih, sudah dia nggak. Adi keting ada. Iya, Pak, warisan wisata dunia ngarah dadi ngapa kemu. Oh. Nyanan turise sing ada ba liu kemu, iraga pariwisata Bali ini bisa ancur. Saya bungut ci swasta, ada si swasta. Adi ijang beli. Ngomong pariwisata, ada, Pak. Coba pariwisata nih. Ah, pariwisata swasta, bungut cine. Nah, mula keto cara kajane. Aduh. Nah, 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 kamu apa? Icang bingung ngomong ajak nyamane. Nyamane ada ngerti aja ngomong kajane. Dari tadi yang di kaja aja dia ngerti nih. Dia mau beli sudan buku di jalan dia. Ada mau truk-truk. Ini ada truk apa, galian C. Ah. Di Culali itu ngarah nyamane dapat kemah. Yang di Culali itu apa tuh maksudnya? Culalita. Culalita? Uli Batur, ah? Tembus di Nabu, Bukit Mentik, di Songan, Pak. Oh. Ada galian C. Galian C. Iya, ada truk nyamane dapat kemah. Adi dah kemudi karadang, bak karadang. Karadang tuh mundur, artinya nanti mundur. Aduh. Iya. Stres yang ngomong aja, Bu. Anak mula. Nyamane di Bali, onyang namang aja di Bali kan, di luar Bali nyama Hindu nih, nyaman dah karadang mundur. Karadang, karadang artine mundur, bawah ngadang, suna ada, tabia Maradona. Tepuk tangan semuanya. Oh, itu artinya. Karadang mundur. Mundur. Dah ada sangat tangah yan ada keto ada mundur, yan mundur itu karadang. Karadang. Yan maju? Apa dong? Grestong, grestong. Yan maju? Grestong, grestong. Yan mundur? Karadang, maju grestong, hari ini gres ketuang, gres ketuang, itu cepet, hari ini cepet. Aduh. Aduh. Nah, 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 kanggo yang ngerti, Bu. Yan maju mundur? Maju mundur. Karadang ketuang, karadang ketuang. Yan mundur kan? Iya. Penjara dukul. Ini nyaman nih, jeung ngedek, mah ngedek aja gigil ngasil. Iya, iya, iya. Ya, pertinyiannya. Bahasa truk, makanya si bos udah cukup, dia masih truk dulu lah. Nah, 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 nah. Nak keto cara kajane. Oh. Icang ba minggu muli, ba arah aturan aja dini. Pak minggu, pemulih. Minggu di puri dini, Pak. Aduh, ci bakat ilang aminggu sing kayak ngaturang ayah. Inget anake tugas dan di Icang Padang. Gua muli, cuma kaca anak gua inget cang ken tugas koleh ngayahi sang inget. Kalau di parakan, engke tugas parakane? Ini di puri. Ah. Puri Surya Kencana. Surya Kencana, Kencana. Cara kaja. Oh. Nah, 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 kanggo, kanggo. Puri Surya Kencana. Ida Dewa Agung. Bener. Para ratu sugih. Sugih. Wih, sing kuangan buk. Sing kuangan tai raga jak dua. Sing kuangan tai? Men celeng siap, bukan sing kuangan tai. Oh, jangan jaki tugas sih. Tugas buat siap. Ingetan ake tugas ci, bakat cang. Ingetan Ida Dewa Agung. Oh. Dewa Agung Putra. Dugase alit. Dugase alit sungkan rahat. Aduh. Kayang jani ida bertitel BA. BA ne? Bongolane. Tuh ya. Bongolane. Sing nyambung iraga ngomong, anginang awangang ja. Men pemargine ben tawang ci? Wah, ya cara jani penyakit asam rusak. Apa, Pak? Asam rusak. Asam urat. Tuh, Bu. Asam musrak, Bu, ngerti. Asam urat. Oh. Yang penting kan urat cange sing asam. Nah. Apa mawinan cang sing tangkil? Ah. Aminggu cang. Tuh, Bu. Adi ci emosi? Manaja nih. Tugas di puri cange nyemak. Ci dadi parakan, ingetan kaiban ci dadi parakan. Ya. Masak cange nyemak gae. Atau gaje, ci barang lagi. Ini Dewa Agung sih repot. Cang, ini repot cang cida nyemak. Wah, ci ya pedo dua jahil. Yang pedul dua. Ternyata masih bagus bukanane. Kena jebok langsung pules nih. Berat nih urusannya. Nah, pulesang di banci nih. Dadi keruro bencana. Lir, mati, mati da ningetang nah. Ada utang, cang mayah. Termasuk kurenan cine cang nyuang. Da ci sanget nyen. Oh, aliang ibu domo seni lu. Da mengganggu bin. Nah, nih bangun bekel. Bekelang. Baik. Duh, sing ajinan. Kabuak kita kepeleng. Uyang-uyangan dah sama keblok. Wih, mesti melaib. Wih, mesti mekelin baju. Baju apa pun enak. Iya man baju wisuda tuh. Padahal aku sing taen masuk. Ini ngemakan. Nah, bang tawang aja. Kasaluk kada dipampir nas. Iya, aku ilmu kata-kata mah biar moko kada kener nasi. Mara aja, mara aja kula ka dini gaung-gaung jak saget. Puyeng. Iya, ya jelema sing inget ken geginan. Tawa Gustine sranang-srendeng kekene jeng ngalih-ngalih. Wagung! Woi, mampir, Wagung, mampir! Hah? Mampir! Baik. Dalam bahasa Indonesia, cek mampir kija jaji. Mampir tuh mampir. Kija mampir, singgah kija né. Mampir to singgah artiné. Mampir né. Sing mampir ada. Tapi lu. Mampir. Tapi lu. Mampir. Ada sangatma kentayangan sing matongos. To bagitu kedi-kedi. To madan pampir, sing ja mampir. Mampir to singgah ada doang. Bukan. Ija ada kéto. Mau mampir to, édan. Kesenat. Jadi. Mana? Hah? Lu. Oh, iya. Cai gemegetan. Tapi lu. Gas. Udah, udah, udah. Héi. Héi, asal alé benar tekap cunguh. Oké, dah. Asal tekap cunguh sing pok beneng alih. Duh, duh, duh. Ayo, ngapa? Tekap cunguh. Wah, sing, sing, sing. Dah, tu berguna. Ngalan mati nekap cunguh yang kéné. Sing mati, ya. Aduh, aduh. Ten ada cara lain, Tu? Hah? Ané lénan, Tu. Lénan. Wéh. Kéné carané, nah. Napi, Tu? Amun nekap cunguh makelo nyat angkiané. Napi, Tu? Bang, ayo gegemet. Kesuna. Tulisané jang di gidaté. Sané jang di gidaté sing Koyo, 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 koyo. Wéh, tulisan Cina né. Tawang di dia tulisan ini. Apa tulis? Tawang ci artiné? Lese pat kere takeku. Hah? Lese pat kere takeku. Apa artiné? Di nulisé cepet, di berpikiré otaké beku. Wéh. Iki sing Basa Cina ada tulisan. Da nekap cunguh, nah. Wah. Dah, sing kéngkén, sing kéngkén. Don muktiang. Oh, nika. Don muktiang. Ya, coba, dicoba. Oh, dah, dah, dah. Oh, sing kéngkén. Sing kéngkén. Saja. Cipleng alé tongos ci. Oh, iya, Tu. Dari dini yang ngoyong, nang dini ngoyong. Oké, dan. Ah, yang sing kudiang. Oh. Wéh, jauh. Mancan sudu bungut di jané. Aduh, ngai-ngai kan, aduh, nyengak. Wéh. Ya, boleh, nah. Wéh, bolos, bolos, bolos. Woi, duh. Sing, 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 sing. Tenang ya, Tu. Hah? Nggih, titiang. Hah? Sing berat awané ini né. Ini, Tu. Kan, pampir. Halo. Halo, halo, halo. Pasti nunggu ya. Polos ya. Sangu apa tulis sekéné, polos? Pampir. Ah, sajaan gagal juga. Alah. Aman lah. Wah. Aduh. Aduh, bomat ngangen parakan di dia. Sing, sing ja kéto. Yang kurenan sedeng bajanga, cuma, aduh. Pampir nyekek baong. Aduh, obah. Wéh, nak engsap. Kadén nak bos saja ya bangka to, malah kadang tulisanné ya idup ya. Baongé cekek. Nggih. Sakit, Tu? Ten sakit, Tu? Kéngkén? Sungkan, Tu. Mangké nggih carané, Tu. Hah? Banyak sakit sirah pampir ini. Mau kéngkén jani, Tu? Iki adalah téori. Menang. Kéngkén, kéngkén? Ratu besungkan-sungkanan kalau bangsa Mongol. Menang. Nah, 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 iya, nah. Melai bit bido. Ya, Ratu kumat asam urat, Tu. Ayo, ayo. Jani, Tu. Kau sudah, kau sudah, Tu. Lain pampir. Poncol nasné. Pampir. Nah, ada pampir maaduhan. Pampir apa maaduh? Aduh, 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 gitu. Aduh, mara jani ada pampir aduh, aduh. Wih, apa bajun ciné? Cara imang baju toga né. Wih, pampir. Kayak mau wisuda ya. Nguci. Betawang itu to kemu nak apa? Ini siapa? Ija ada nak bajang kemu apa? Malu dia ceklut kan dong subuh sama palu. Si sorot ané jorok-jorokin. Tekap cunguh, tekap cunguh, tekap. Bisa tekap, bén. Bén nekap cunguh. Karena makapluk, Tu, sirahné boncol. Makapluk. Aduh, ngai-ngai kan, aduh. Aduh, yang ijem aja ada di kéné. Niki mana kanduanné, Tu, Topok? Menipun mara anta macepok pules, jangan takut, Tu. Titiang. Bener, paling ngalih cilin juga ambil ngaksanang srendeng, ngalih-ngalih sing dipun daya kéné. Bener napi, Tu? Bener napi? Éh, ada utus sing ling di puri. Wéh? Nak panjak nangkil jani. Itu ya, Ji. Ini penting. Itu ya, Ji. Penting. Penting, yén sing penting sing ada utusang main ka puri. Éh, ajak ambilan nunas jinah, nunas pipis, ambilan tangkil, usut man nunas pipis. Ayo, mau belanja. Pacaran. Nah, ngiring. Bicara manuk cara perahu. Raya aja nggak ibit lu. Pacar suhu dengan kesemutan baik sih.